از أنۍوَس مجبوٗرن، مگر تۄہہِ تارہو بہٕ یُہُس فِکرِ۔ تُہۍ کھٔتۍوٕ زیادٕ نکھس۔ پرٛزنٲوہسو۔ مکایہِ لاے کرہو، مکایہِ لاے، مےٚ لٔگِو رتہٕ چھٔپۍ۔ مےٚ چھُو نہٕ پرٛژھنُے، پتہٕ وُہرۍ کِس ؤرۍیس لٔگۍوٕ میانہِ بلاے۔ نہ، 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 لگے، مےٚ گژھن نہٕ یِم ٹارٕ وارٕ ونٕنۍ کینٛہہ۔ تُہۍ چھِو حبسٕے ونان، حبہٕ قتل کتہِ چھُ؟ السلام علیکم دوستو، یِتھ کٔنۍ زن تۄہہِ پَے چھُو، پرٛٮ۪تھ کُنہِ مُلکس منٛز چھِ تتہِ کٮ۪ن لُکن کُنہِ نتہٕ کُنہِ چیٖزُک خاص خیال، خاص ماے تہٕ محبت آسان۔ یِہوٚے ماے تہٕ محبت چھِ تتھ چیٖزس تتیُک کلچرل ٹرٛیڈِشنل چیٖز بناوان۔ اگر أسۍ پننہِ کٔشیٖرِ ہٕنٛز کتھ کرو، اسہِ کٲشرٮ۪ن چھِ دۄن چیٖزن ہٕنٛز واریاہ زیادٕ ماے تہٕ محبت آسان۔ تِمو منٛز گوٚو اکھ یہِ کٲشِر کانٛگٕر تہٕ بیٚیہِ گوٚو یہِ کہِ یہِ پھٮ۪رن، ٹھیٖک چھا؟ یِم چھِ دۄنوَے تِم چیٖز، یِمن ہٕنٛز اسہِ زبردست ماے تہٕ محبت چھِ روزان کینٛژن رٮ۪تن خٲطرٕ۔ پتہٕ چھِ أسۍ یِمن دۄنوٕنی بے وفا نیران، سوتیلا سلوٗک کران۔ دوستو، یِم چھِ دۄنوَے وٕنکٮ۪س کران کٔشیٖرِ ہٕنٛدٮ۪ن لُکن اکھ خطاب، تہٕ ؤلِو بوزو یِہُنٛد یہِ خطاب۔ اگر تۄہہِ یِہُنٛد خطاب یِیِو پسنٛد، یہِ کٔرۍزیون ضروٗر پننٮ۪ن یارن دوستن سۭتۍ شیر، تہٕ بیٚیہِ کٔرۍزیون سون فیس بُک پیج میمِک ؤرلڈ 2 تہٕ یوٗٹیوٗب چینل میمِک ؤرلڈ سبسکرایب۔ آے تۄہہِ آسِوٕ گرٛیسن شیخ، یُہُس کٔرِو وٕشنیر دتُر، کٔرِو وٕشنیر دتُر۔ اتھ کھالہو بہٕ تلے تلہٕ کرٛیڈ۔ چِلے کلانس سۭتۍ تھاوٕ بہٕ دوستان۔ فِکرِ تارہو فِکرِ۔ آ، میانہِ رتہٕ چھٔپۍ تہِ لٔگۍوٕ نہٕ پوٗرٕ رٮ۪تہٕ کالس، یہِ ہسا یہِ تھٲوہوس ہیرٕ کنہِ کٲنۍ منٛز، لژھِ منٛز۔ یہِ دِ نظر، زن چھُم نہٕ اتھے یِوان، پرسُک سوٗر چھُ وُنہِ تھوومُت مے منٛز۔ آ، مےٚ تہِ لٔگۍ زِہم زن رتہٕ چھٔپۍ، مےٚ کٔرۍ زِہم صاف مساج رژھا، سرٛانہٕ ڈونجا کٔرۍ زِہم، تاپہٕ رژھا دِ زِہم۔ از یِمہو بہٕ تہِ ونٛدس منٛز بکار۔ اتھ تیُتھ دیٖنو خۄداے، زانٛہہ لٔگۍوٕ نہٕ میانہِ بلایہِ۔ وۄنۍ بس یُتھُے باسیووٕ تۭر لٔج تہٕ وٲجوَس بہٕ ہیرٕ کنہِ بۄن۔ نہ کُنہِ سرٛانہٕ ڈونجا، نہ کُنہِ عطرِ رژھا، نہ کُنہِ یہِ ہسا یہِ سپرے وغیرہ آسہِ ہا بہٕ کینٛہہ نتہٕ کینٛہہ میک اپ رژھا کٔرمٕژ، نہ۔ از أنۍوَس مجبوٗرن، مگر تۄہہِ تارہو بہٕ یُہُس فِکرِ۔ تُہۍ کھٔتۍوٕ زیادٕ نکھس۔ پرٛزنٲوہسو۔ بہٕ چھَس سۄے کانٛگٕر، سۄے یۄس زَن زنٛگَن چھُ منٛزَس تھاوان تہٕ بَس آسان دِوان لڑکاین وٕشنیر، کمرَس وٕشنیر۔ یُہُس تارہو مکایہِ لاے، کرہو مکایہِ لاے، مےٚ لٔگِو رَتہٕ چھٔپۍ۔ مےٚ چھُو نہٕ پرٛژھنُے، پَتہٕ وُہرۍ کِس ؤرۍیَس لٔگۍوٕ میٛانہِ بَلاے۔ رٮ۪تہٕ کالَس چھُ آسان نَژان وۄڈ نَنے، نہ کُنہِ پردٕ، نہ کُنہِ حیا، نہ کُنہِ شرم۔ دَپہِ اِنسان، وَنٛدَس چھِ یِمَن یِم وٕچھان یِم پھٮ۪رَن لٲگِتھ نہ، دَپہِ اِنسان، یِم چھِ بَڑٕ با حیا کورِ۔ اے، تُہۍ لٔگِو میٛانہِ رَتہٕ چھٔپۍ۔ بہٕ ہسا، بہٕ پھٮ۪رَن، پھٮ۪رَن۔ یہِ چھُو پٮ۪وان بہٕ تۭرِ کٮ۪ن دۄہَن یاد، باقٕے چھُم نہٕ زانٛہہ لَگان مےٚ بَلاے کَلاے کاٹھی۔ پَتہٕ ٲسۍ زیو نہٕ یِم ٹارٕ وَنان، یِم ٹارٕ ٲسۍ زیو وَنان کَمٕے پَہَن۔ تۭرِ موٗجوٗب چھُو لاگان پھٮ۪رَن، پَتہٕ چھِو دَپان، نہ، نہ، بہٕ چھَسَے خۄدایہِ قہرَس کھوژان۔ اے، خۄدایہِ قہرَس چھُو کھوژان۔ تیٚلہِ کَتہِ روٗزِہِو رٮ۪تہٕ کالہِ وۄڈ نَنے؟ بیٚیہِ لٲگۍہِو تِم تِم پَلَو، یِم پَلَو وٕچھِتھ زَن شرم چھُ یِوان۔ مےٚ تہِ چھُ یِوان شرم، پَتہٕ چھُس بہٕ آسان اَلمارِ منٛز وَدان تُہٕنٛدِس زُوَس۔ نہ، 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 لَگَے، مےٚ گژھن نہٕ یِم ٹارٕ وارٕ وَنٕنۍ کینٛہہ۔ تُہۍ چھُو حبسٕے وَنان، حبہٕ قتل کَتہِ چھُ؟ مےٚ چھُ یہِ تہِ پَے، تۄہہِ کٲشرٮ۪و کورٮ۪و آسیو یَتھ ژھۄٹراوان ژھۄٹراوان کۄٹھٮ۪ن تام بَنومُت، نَتہٕ کۄٹھیو ہیوٚر۔ مگر اَتہِ چھُو تۄہہِ پَتہٕ پَنُن فالٹ یِوان۔ اَما کیٛاہ؟ کانٛگٕر روزِ نٮ۪بر، بیٚیہِ لَگہِ تۭر۔ پوٚز ووٚن مےٚ وۄنۍ۔ اَے مَرژٕوانٛگَن آسہِ نہٕ لَگان۔ لاسٹَس وَنہو اَکٕے کَتھ، میٛانہِ رَتہٕ چھٔپۍ مہٕ لٔگِو کینٛہہ۔ وۄنۍ اگر میٛانہِ رَتہٕ چھٔپۍ لٔگِو تہِ، یہِ ہسا یہِ، تیٚلہِ پٔکِو سیوٚد پٲٹھۍ، خۄدایَس کُن کٔرِو رجوٗع۔ لاسٹ میسیج چھِ میٛٲنۍ یی، ییٚلہِ رٮ۪تہٕ کالَس چھُو لاگان تِم تِم پَلَو، تَتہِ چھُ منٛدچھان شیطان تہِ۔ از کوٚت چھُو لاگان؟ اوہ لولا، أسۍ چھِ پردٕ واجنہِ۔ ہاے، پردس لٔگِو رتہٕ چھٔپۍ، رتہٕ چھٔپۍ۔ مگر سارنٕے بیٚنٮ۪ن ووٚن نہٕ مےٚ یہِ کینٛہہ، معٲفی دیٖزیو۔ بیٚیہِ اگر ویٖڈیو چھُو نہ یِوان پسنٛد، اہن، یہِ ٲسِو کران سبسکرٛایب بیٚیہِ لایِک، گوٚوٕ کیٛاہ تۄہہِ؟ تۄہہِ کتھ کُن گوٚوٕ؟